Hello azürübo, nüsa alala yapsu atsü. Akhuhbe ching abo inü nüsa kheak abo mushunyela. Nüsa mulong asük ching abonü tüsho nüsa mulong amüsüh ching abonü iyande ha thang. Abo Thrünpuh, nünü alomi atsüdak müngühjihkhi thsungkheak makshe. Alomi ha atsüdak ching abo I rhangdung arüshihkhi thsungkheak makshe. Inü kibade athrünkhi thsungkheak abo makshe. Inü athakukshihkhi, asokukshihkhi, akheahkukshihkhi, alihkukshihkhi tüsho rhimo ahihkhüh inü atsükukshihkhi thsungkheak abo makshe. I kilim mangabah, khihni khihni isa ki mangabah mungji ahihkhüh atsübe müngühjihkhi thsungkheak makshe. Ju lang yungde tüshe, khimih ahihkhüh, jingkhüm ahihkhüh, kurukbo ahihkhüh isa akhamde angüshihpü thsungkheak abonü amüngühjihkhi thsungkheak makshe. Ju lang yungde tüshe nünü ibe ibuh atsüdak müngühjihkhi thsungkheak makshe. I keoniorübo, I müyamrübo, I yo thsangyurübo tüsho I pinirübo atsüdak lang amüngühjihkhi thsungkheak makshe. Ju lang yungde tüshe nünü I rhangdung khihni khiungde, asühde, muzhode alashihkhi thsungkheak makshe de ha thangela. Azürübo, khihdo yapsu isa yo lesson lubah lakhi ju, lesson number 38 tüsho lesson mung ju, Makshejihkhi Mulongkeang de alabah, A Thankful Heart. Ha ju Bible text ju Mungshikin 50, atüren 8 chingnü 23 khiungde alabah. Nüsanü Bible chingnü khide thsüde khebah le alü thsüde anikhita lungde ha tha mükheahshihchoh. Akhuhbe ching isa rukhühnü lang mulong yu khülang khebah sanü, mulong yu ju Akhuhbe Thessalonika 5, aru 18. Kuhi alala ching abo makshe jihang, tümüde ha nüsa thsungkheak Jisu Khrista ching Thrünpuh lümkhi ah. Nüsanü ha ju akhealang kheahde bah de tüshe, mulongkeang ching lünnü zoangde de ha tha mükheahshihchoh. Azürübo, thiyu makshe de athakhi ha ju ha, aso yung lünnü sode alakhi tüsho nüsanü lünnü thade alakhi khülang ah. Ha kim ching abo inü nüsa kheak abo kyo khingela tüsho lümshingela. Nüsa rhangdung arüchoki, nüsanü mihtsürü ahihkhüh kheak abo makshe ju thabah le alabah. Mürünü rhimo rungchoki, mürünü ajihchoki, mürünü akipchoki, nünü makshede, makshede de thabah labah. Tale, hojurübo ahihkhüh ki nünü makshe thakhi sü, nü mulong amüsüh chingnü tüsho nü mulong asük chingnü makshede thanü khide thsüde lümakheahkhi. Azürübo, Thrünpuh yu chingnü athakhi, mulong asük chingnü tüsho amüsüh chingnü makshede de athakhi ha ju a, khülang kinü aji ayi rhimo tüsho atsüdak yakli khülang ah de thachoh. Tüsho Christianrübo ju mulong amüsüh lapü ah tüsho makshejihkhi mulongkeang lapü ah de thachoh. Tale, nü ju, I ju, makshejihkhi mulongkeang lashih mülanü isanü khihni khide thsüde alümbah de. Sho, azürübo, isanü atanki ching abo Thrünpuh makshede de athakheado, ahihkhüh ki thado. Jurübo sü lümlo ake. Atsütsünüshe Thrünpuhnü isa kilim mangabah alomi atsüdak thrünjihdo. Ju ching abo isa rhangdung arüshihdo. Apinü isa kilim mangabah thakukshihde, sokukshihde, kheahkukshihde, rhimokukshihde lade la. Ju lang yungde tüshe apinü isa kilim mangabah tsühyungbe aphu aphu lang müngühjihbah le la. Khimih lungmi ahihkhüh lang mükhebinkhi la, jurübo yukbah isa akhamde lashihde. Ju lang yungde tüshe, berübuhrü atsüdak lang müngühjihdo. Keoniorü, müyamrü, thsangyurübo tüsho pinirübo atsüdak lang müngühjihdo. Ju lang yungde tüshe Thrünpuhnü isa kheak amuzhokhi hode atsührü lap khiung alomi ching isa khümkhitshihpü thsungkheak abanü alashihdo. Tale, jurübo lümakheahchoki amüyinsahpü ah. Isa rhangdung kheak asühde lakhi ha ju a shenü de lümchoh, Thrünpuhnü tale. Akheam chingshe, atanki chingshe, api lang isa jihrü Thrünpuh ah. Apinü isa kilim jihchoh, anikhühnü adokhüh khiungde, shothili nü shojakdün khiungde. Tale, azürübo, kim ahihkhüh ching abo dünjide lachoh, mürangpü kheaknü nü müyamrübonü nü birthday ching abo gift anikhüh jihdo de adikhüh. Tale, nünü next ching a küde lümchoh, I müyamrünü hadükhüh jihdo, jumonü inü hadükhüh jihlo bah. I müyambenü sho hadükhüh dün thula jihdo, inü kheak a sho ahihkhüh dün yo thula jihbah. Hade khülang lümkhi lachoh. Tale, nünü Thrünpuh ki tümü jihbah, lümchonü nünü. Hadükhüh atsüdakbo, isa rhangdung ching abo tümü bürü küdükhüh lanü asühshihde lakhi amüngühjihkhi a, ajihlo bah de lümchonü. Lümde alabah kukla. Tütüshe, alala ju Thrünpuhnü athrünjihkhi le, isanü api kilim mangabah jihbah thsüde mukuk. Sa Thrünpuhnü she thachoh, inü nüsa kheak abanü tümü mulong e, tütüshe, harü hadükhüh thrünjihkhi ha, nüsanü I kilim mangabah nüsa mulong asük chingnü tüsho nüsa mulong amüsüh chingnü makshe de thang. I thsungkheaknü ju lang asühde de thachoh. Tale azürübo, isanü ju lang she müsukukbah de, khihninü rümbah le, ha lesson ching amüi isanü khide anikhido, makshe ha ju athata mütha de de she Thrünpuh asühshihchoh. Ha thakhi hode isa müngühmühichoh de mulong ching lang tüsho isanü school ching süsüshe, church ching süsüshe, marketbo ching süsüshe tüsho tümü ahihkhüh ching isa yüla arüla de alachoki, makshe jihbah thülünkhi ching makshe jihbah de alümkhi khülang ching abah, mulong asük ching abah nü amüsühnü makshe de athabah de de isanü khihni promise thsünü. Tüsho azürübo, kim alala ching abah nüsa mulong duksü mulong royak she adünjihbah de de she, mihade bah, Thrünpuhnü isa kilim mangabah rhangdung atsü lang zojihlah. Jumonü isa kilim mangabah asühshihbe reason ahihkhüh lang lah. Jumonü jurübo mihade bahnü anikhühnü adokhüh khiungde Thrünpuh kheakbah makshe de de thade alabah de de ha ching abah inü tha mükheahshihchoh. Akinü dola nüsa alala ha lesson hode müngühmühido tüsho khihninü rümbah le makshe jihkhi mulongkeang labah de inü akinü dola. Nüsa alala müngühshang, makshe, bye bye. Akheam chingshe isa rukhühnü lang dangkhümtamnüanü, mihmuzhobuh Thrünpuh, I kilim makshe jihbah mulongkeang jihang, ju hode inü lünnü nü ki makshe jihde alabah. Amen.